Au ncau wi'a mu? Mada ma wi'a piti ni. Hamae. De raho piti au nggomi ke ma da wara ngala. Ha? De moda mpanga ke nahu ni Hama. Ngaha nggomi. Dae, ita wati reke ma weli kaim rongko ndaim re, nggara ngaha mada, ita re ma reke ku. Hamae. Nahu ke. Piti ndaiku. Dae, iyo ni, ma'alumu mada ke ana au, ana haju pa wa'u. Ana nahu e. Laina e. Hama anae, raho nggomi piti re kone Bank BRI na wotu. Iyo ni, ma'lum de ATM Bank BRI ka wara bom na wa'u, caus nem karingu ita Dae. Raho mada sakali sajam pa wa'u piti re. Maka cek sato'i. Sato'i ni. Sato'i au Hamae, sakali sajam. Mai, mai lao batu nahu mai. Hama, au ku ngahamu, mi riwina ta aka. Hido poda Dae, mai mada ngaha ni, ha Dae. Na mpoi sa ake ke, weli wali jap ni. Ngaha au si re, kombi ma ngaha labo henca ni. Ina, ngaha ndaik ni kalaura e. Mai e, mai, mai. Tiwara kone sisa na mi wi'imu ru'u nahu aka uma ka? Dei loko mada sara'a ra ni. Hama. Mai, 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 mai. Lao nconggo jadi waru ru'u nahu e. Be piti? Lao nconggo pa Hamae, kau ba nahu. Ala ina e, wa'ur nconggo ulu ba mada Coca-Cola, ngoak ngara ita. Cou ku di ma cola ra weham re Hamae? Cola ba ita ni Dae, au si di sodi mboda mu rawi ra ngina. Sakali-sakali janga ma caru ni, noro oi mangge ngaha uta karamba ncau sanai-nai re. Kono oi fela ma bura na me'e ni.